Njuah-njuah dengan sekuta, merbekkas i kantor Kecamatan Siempat Nempu Hulu bari ncadai, enggo ipetupa vaksinasi COVID-19. Lot mer 400 kalak si tading i Kecamatan Siempat Nempu Hulu, na enggo ivaksin, pake vaksin mermerek AstraZeneca. Perjolo-jolo lebbe, perkuta i icek kondisi kesehatanna, khususna tekanan daroh. Mella enggo boi, lanjut mo ivaksin. Vaksin yang kita terima adalah vaksin AstraZeneca sebanyak 40 ampul ya, 40 ampul, berarti sekitar untuk 400 jiwa. Ise-ise na enggo ivaksin, ibereken mo surat keterangan tanda ia enggo ivaksin. Vaksinasi i Kabupaten Dairi, khususna i Kecamatan Siempat Nempu Hulu, tong ngo dak ilaksanaken, merkiteken program pemerintah pusat nai. Asa ndor boi terpetupa, imo na idokken kekebalan komunal. Kumerna en ngo nina bagendari, sada dalan si selohna, lako kiambat pandemi COVID-19. Kan Siempat Nempu Hulu nai, kami mengabarken.